Lö si miwo manu, lö na si moluo, no moso nama da ba wondrali sodo. Me hato ba ha ba no möi manodo. Ba wangalui soguna ba ndraono. Me irugi dania fa'alaŵa luo, irugi inötö khönia wa'olofo. Lö samadu idanö moroi omo, itaha iböbö khönia lafoyo. Ya, Ama Dönu. Ya, ugö ta, Ama Döngö. Ya, sampai perlu kamu nasa. Apa iya, bada, iya, bisa juga. Ah, wa bai khögu sabu, he? Ah, lö, ahula bai sabu. Abasö-basö zui döla wöna i. Iya, marah, mana wöna? Ita wöna bagi sudah itu. Bagaimana tu dalamnya tu? Ahori abasö ba di ba. Lau, wa bai khögu bita lau fakis batau. Lau bali. Marasi manö ita bana-bana ba gitö dö iwe, ha börö-börö corona da'a ba u'ai kutö böli gitö so. Atulu wö'ai. Bagi manö böli gitö na ia faribu. Ya, ia tola wöna ina lahalö. Ta'a na iba tariö na mu fahede na itani lau alö mahalö wöna i gitö. Iza corona na. Ada wö'ai bi. Walu-walu ita degu lala halö tani bö'ö da'e. Bai sa lö hadöi ku ita taba gitö bita. Ba fangalu-ngalu gili hadöi. Ya, iya, ke marasi sibai ita saba corona da'a la. Ha'uga khöu ndraono ita'u? Ah, ya, datölu khögu ndraono sawe ga, Ama Döngö. Ba so zi möi sikola ba da'ö ba. Isa biayara manö ba sikola da'ö na'i. Marasi sibai börö ha, apa fangalui ha gitö. Atulö, ula khögu ndraono ba sikola da'ö. Akalai sara khögu ndraono na'i. Ba wowöli manö nukha ba sikola da'a ba. Aisa wa tola aitu ba böli gitö simane da'a. Ya, ya, iwe ba, apalagi na iba, ya, zoguna yomo fefu. Ba böli böra, ba lö hadöi manö aitu da'ö sa, lö cukup zoguna sa. Ya, iya. Awena mena'ö tola so wa'ohahau dödö andrö mena'ö. Eula bisa na göna ndra'ugö. So wanolo ba zamatörö lo'a'ö. Susa wanolo lawa'ö ba zamatörö re, ba haza ba böra ya isi da'ö ya, ba apa itutupi manö fefu da. Ya, iya. Agöna ndra'ugö da'ö sao. Ha böra göna ndra'o do berasa. Ah, no da'ö ndra'ugö na ilö göna ndra'o da'ö. Ai, ba marasi ba bi. Ndraono sikola be böli nukha. Ba mubebe'e khöra gefe fa 1000 na mofanö sikola ba da'ö, börö lö terou dödöra göi. Ya, iya. So bowo ba porongamö andrö sa. Soliti sutra ba da'a na powosa. Ah, tola ma'ifu abe'e dölau na fataha ndra'ugö na ba gitö da'a. Na sobua bo da'ö ba tariö wöla tiu-tiu manö iraono göi na latörö ba da'a. Ah, uhalögu ya'e ndra'o börö lö hadöi balazogu ba nosi da'a be. Ba na ö'ila sobua bali ba tariö faigi. Ah, tedöi ya'e nösa börö na lö hadöi u'apo wowo da'a yaŵa, ba ilau khögu fökhö tödö. Börö wa'olofogu sa'e. Lau bali faigi na hawa ra utörö ba da'a. Ah, tola manö ötörö da na helö ya'ugö uhalögu. Halö manö bali lö. Lö fati ba da'a. Ala bale. Wa sindruhunia ba corona da'a ere. Da'a zindruhunia wa lö hadöi möi yaŵa böli gitö. Börö corona da'a. Ya, iya, iya. Ba ndra talau mangandrö-ngandrö. Ena'ö tola tebato corona da'a. Lö u'ila hawa'ara manö tebato corona da'a we. Marasi sibai ita. Ya, iya, ba sindruhunia sa, lö ibe'e khöda wanandraigö zi tebai ta'onoro Lowalangi. Lau bale, talau manö mangandrö-ngandrö wö'i. Da'ö na uhaogö ua angeraigö i. Mara-marasa ita si meda ba, sa wana sato, ya, ila zi tola tataha Lowalangi. Du marasi sibai ita ia da'a ba böli zoguna khöda yomo, böli zoguna ba ndraono. Aduh, we. Na tahaogö ta'angeraigö da'ö, ya tarai ua böli zide-ide nia, da'a böli sabu. Ya, iya. Ba aefa da'ö böli riso. Iya. Na tasasa nukhada wi. Ya, iya. Ba isa bagi-bagi nimö, awai gitögi dania ma'ökhö hafa sakilo a matonga. Ba, ya, iya, wi, apalagi na ya ita na'i moroko ba, böli roko lö aitu na'i. Lö sa'ae aitu sa'ae böli roko, awai manö na itörö tödögu woroko da'ö ba uhalö bulu gae soköli, ba ufagaölö ya'i. Ah, lö ubadu göi bulu gae sahöu he. Ah, ba itaria na oya drisi mai da'a wi, ula mege ba da'a, ahori sa'ae usu ita di pö ba. Aisa le moroko ba da'ö. Ba mai hani poni pö mai fu moloi. Ubadu bulu gae moro, ubadu göi bulu gae khöu sa'ae, akha i usudo di dö na'i. Ah, duhu sa. Ba isa folau ba. Hena ötang ba lafo zi mai da ba ladi labe khöda. Isa labe ikhöu mitang ba lafo ia da ba. La'ila-ila göi wangalui mahawa gitö. He da'ö, ba isa folau. Tatagö manö ua fatua lö hadöi ibe khöda wanolo So'aya. Da'ö manö ia ibali, talau manö mangandrö-ngandrö i. Ena'ö aefa ita ba gorona da'a. He. Eluahania ini lö hadöi ifatörö'ö khöda wökhö gorona da'a ua. Ya, jadi iya. Khöda wa'abölö ba wangalui soguna khöda. Ya, iya. Lau bali, ke ifakese-kese ita mena'ö ba. Ihötei alaŵa luo göi. He, ba möi ita ba nosi. Lau bali. He, te fabali ita ba da'ö. Ba lau bali. Börö sara lalagu. He, göi. Ba yoli fuo me börö na itaria turu dana, ya, ba ubalö ku ba bobo dahö. Lau bali halö manö sa, he lö ya'o. Lau bali, lau fabali ita ya. Ba da'ö turu. Ba lau, ba da'ö turu. Lau.